Բազմակի անգամ ավելի դժվար է լինել հայոց լեզվի ուսուցիչ Հայաստանից հեռու։ Մեծ պատասխանատվություն է նաև 21-րդ դարի աշակերտին, պատանուն համոզել կարդալ, կարդալ հայերենով, կարդալ հայոց պատմություն, բառապաշարը բավականին բարդ է, բայց աշակերտներս պատվով են կատարում դա, մեծ սիրով։ Clark Magnet High School-ը իրականում շատ մեծ հեղինակություն ունի ամբողջ Միացյալ Նահանգներում, արժանացել է բազմիցս կառավարական բարձրագույն մրցանակների, այդ թվում National Blue Ribbon, հա, այդ School, այդ մրցանակին, և շատ ուրախալի է, որ այս դպրոցում նման առանձնահատուկ վերաբերմունք կա հայերի նկատմամբ, հայոց լեզվի և մշակույթի։ ազգային մշակույթի, հեքիաթների, առակների, էպոսի, վիպերգերի մեջ այնքան բանալիներ կան, որոնք երեխային, եթե բացես, տաս բանալին ձեռքը, օգնես, պիտի անպայման օգնես դուռը բացել, իրենք հասկանում են, որ ինչպիսին հայ լինես, որ լինես հպարտ, բայց հարգես նաև քո կողքին։ Եվ այս տարի մենք հրաշք Ծաղկազարդի միջոցառմանը ներկայացնելու ենք նորից մեր գորգը կա, բայց գորգին զուգահեռ նաև կարպետ, որովհետև երկու տեխնիկա է միահյուսված մեկ գորգի մեջ՝ գորգագործություն, կարպետագործություն, և մի խումբ իմ այս տարի Մարաշ սովորող, Մարաշի ասեղնագործություն սովորող աշակերտները ներկայացնելու են Մարաշ։ Հուսանք կկարողանանք նաև հնարավորություն տալ այցելուներին, ովքեր կմոտենան մեր տաղավարին։ Հանգույցներ։ Իրենց հանգույցը ավելացնել։ Հանգույց անեն և նաև Մարաշ փորձեն, փոքրիկ խաչեր, ամեն մեկն էլ կարող է արագ ասեղնագործել, որ ուղղակի վարակենք բոլորին։ Պետք է վարակենք։ Շատ լավ բառ ասացիք, այո, վարակենք։ Վարակենք բոլորին։ Ազգայինով։ Ազգայինով։ Ողջույն, Nurture Lab-ի եթերում այսօր հյուրընկալել ենք Clark Magnet High School-ի հայոց լեզվի և մշակույթի ուսուցչուհի Նինա Մինասյանին։ Ողջույն, Նինա։ Ողջույն։ Շնորհակալություն մեր podcast-ի առաջին հյուրը լինելու համար։ Ես եմ շնորհակալ հրավերի համար։ Դուք ուսուցչուհի եք բառի հենց, այդ բառի դասական իմաստով, որովհետև բացի հայոց լեզվի, մշակույթի և պատմության մասին այդ համապարփակ գիտելիքները փոխանցելուց, դուք նաև ակտիվացնում եք մեր ամերիկահայ պատանիների մոտ ազգային ինքնագիտակցությունը։ Դուք լռելյայն, այսպես մենակով ձեր աշխատանոցում կերտում եք, այ, հայի նոր սերունդներին, նրանց մեջ նաև սնուցելով ազգայինի ու հայկականի նկատմամբ պատասխանատվություն և սեր, և ձեր աշխատանքը խոնարհումի է արժանի։ Շնորհակալ եմ։ Նինա, ուրեմն այսպիսով կարելի է ասել, որ դուք Հայաստանից հեռու ստեղծել եք մի փոքրիկ Հայաստան, ինչպես Նանեն ասաց, որտեղ օտար ափերում, Հայաստանից դուրս մեծացող երեխաներին տալիս եք այդ ազգայինը, կապը հայրենիքի նկատմամբ։ Եվ բազմակի անգամ ավելի դժվար է լինել հայոց լեզվի ուսուցիչ Հայաստանից հեռու, քանի որ խնդիրը ոչ միայն կրթության նկատմամբ հետաքրքրություն առաջացնելն է, հա, այլև նաև հայկականի, մշակույթի, ազգայինի, հայրենիքի։ Ձեր համար ի՞նչ է 21-րդ դարում Միացյալ Նահանգներում լինել հայոց լեզվի ուսուցիչ։ 21-րդ դարում հայրենիքից հեռու պետական դպրոցում, չմոռանանք, որ Clark-ը պետական դպրոց է, որտեղ հայերենը 5 տարի առաջ մտել է որպես կամընտրական առարկա և օտար լեզու։ Ես ունեցել եմ նաև ոչ հայ աշակերտներ, որոնք ընտրել են հայերեն, սովորել են մեծագույն սիրով, բայց միևնույն է, դա հսկայական պատասխանատվություն է ուսուցչի ուսերին, որովհետև ոչ միայն լեզուն ես սովորեցնում, գրել, կարդալ, քերականություն, ճիշտ մտքերն արտահայտել, այլև սովորեցնում ես մշակույթ, որովհետև լեզուն սովորեցնում ենք մշակույթի, պատմության, գրականության միջոցով։ Անգամ երբ տառեր ենք սովորում, երբ սովորում ենք ինչպես տառերը գրել, որովհետև Clark-ում կա 1-2-ից մինչև 9-10 մակարդակ, և 1-2-ում սովորում ենք տառեր։ Անգամ այդ ժամանակ ամեն տառի հետ սովորեցնում եմ որևէ հայկական բառ, անուն, տեղանուն, պատմական Հայաստանից, Հայաստանի Հանրապետությունից, այսինքն՝ ամեն տառը փորձում ենք կապել Հայաստանի, հայկականի հետ։ Մեծ պատասխանատվություն է նաև 21-րդ դարի աշակերտին, պատանուն համոզել կարդալ, կարդալ հայերենով, կարդալ հայոց պատմություն, բառապաշարը բավականին բարդ է, բայց աշակերտներս պատվով են կատարում դա, մեծ սիրով են կատարում, և անգամ օտար աշակերտներ, որ ունեցել եմ, իրենք էլ են ոգևորվել ու սիրով կատարել առաջադրանքները, և իրենք էլ են ոգևորվել հայոց մշակույթով։ Դրա կարևոր կողմն այն է, որ և՛ օտարը, և՛ հայ երեխան սկսում են հարգել մշակույթ։ Իսկ եթե երեխան հարգանք ունի մշակույթի նկատմամբ, կապ չունի դա որ ազգին է պատկանում, դա նշանակում է, որ ինքը լավ մարդ է մեծանում։ Օտար ափերում իմ մեծ նպատակն այն է, որ նրանք լավ հայ լինեն և լավ մարդ լինեն։ Նրանք անքակտելի են, այսինքն՝ սովորեցնում ենք մեր պատմության, Սասնա Ծռեր էպոսի, տարբեր վեպերի, պատմվածքների միջոցով լինել լավ մարդ, լինել լավ հայ, հարգել սեփական պատմությունը, մշակույթը, հարգել նաև իրենց կողքին գտնվող օտարազգի աշակերտների մշակույթը։ Եթե երեխան իրենը հարգում է, դու նաև սովորեցնում ես, որ դու պետք է հարգես նաև քո դասընկերոջ մշակույթը, որը հայ չէ։ Եվ այստեղ գալիս է այն նրբությունը, որ դու պետք է այնպես աշխատես, որ երեխան ինքը զգա, որ դու ոչ թե իրեն քարոզ ես կարդում իր գլխին, այլ դաստիարակում ես, այլ բարեկիրթ ես իրեն դարձնում, դարձնում ես ավելի հայ, ավելի մարդ, ամենամարդ, ամենահայ։ 5 տարի է Clark-ում եմ աշխատում, մեծ, մեծ սիրով եմ դա անում։ Ամեն առավոտյան, երբ հասնում եմ արդեն դպրոց, գիտեմ, որ մի նոր ու հետաքրքիր օր է ինձ սպասվում իմ աշակերտների հետ։ Սկսել ենք մոտ 45 աշակերտով։ Հիմա ունեմ ամեն տարի գրեթե 240 աշակերտ։ Անցնում ենք ամեն ինչ, այսինքն՝ տառերից մինչև Ոսկեդար, Մովսես Խորենացի, Մաշտոց, Կոմիտաս, ամենաբարձր մակարդակում կարդում ենք «Ռանչպարների կանչ», անցնում ֆիդայական շարժման մասին, կապում ենք այդ դարաշրջանը, բնականաբար, համաշխարհային պատերազմի և պատերազմների, նաև երկրորդ պատերազմի հետ, փորձում ենք վերլուծել և հասկանալ՝ ով էինք մենք, ինչ արժեհամակարգ ունենք, շատ մեծ, մեծ, մեծ դեր եմ հատկացնում արժեհամակարգ բառը հասկանալուն և արժեհամակարգի տարրերը իրենց մեջ ներդնելուն։ Այսինքն՝ Սասնա Ծռեր անցնելիս խոսում ենք արժեհամակարգից, որտեղ Սասնա Ծռերը մեր արժեհամակարգի ամբողջությունն է։ Հետո, երբ որ անցնում ենք Խորենացի, Հայկ և Բել, Արա Գեղեցիկ, Շամիրամ, Տիգրան, Աժդահակ, Արտաշես, Արտավազդ, Արտաշես, Սաթենիկ, ամեն ինչ անցնում ենք, այդ ժամանակ էլ սկսում են արդեն իրենք այդ վիպերգերի միջոցով կապել վիպերգի արժեհամակարգը, դասերը, որ իրենք քաղում են, Սասնա Ծռերի և այսօրվա կյանքի հետ։ Ամենակարևոր բանն այն է իմ դասարանում, որ ես կարողանամ 5-րդ դարի կամ ավելի հին ժամանակաշրջանի նյութը կապել այսօրվա կյանքի հետ։ Եվ քանի որ ի սկզբանե էս հիմքն այդպես է դրվում, հաճախ հենց իրենք են կապում, իրենք են ասում. «Այ, այսօրվա այս պահին շատ նման է, տիկին Մինասյան, դուք ի՞նչ կարծիքի եք»։ Եվ դա խոսում է նրա մասին, որ երեխաները հասկանում են, սիրում են և մտածում են, փորձում են, վերլուծում են։ Ամենակարեւորը՝ մտածել եւ վերլուծել, որովհետեւ հալած յուղի տեղ չընդունեն այն, ինչ որ ես իրենց ասում եմ։ Հիանալի է, այսինքն՝ դուք ձեր ծրագրի միջոցով մի ամբողջ մշակութային կոդ եք փոխանցում երեխաներին, էդ խտացված։ Իսկ ասեք, էդ պրոցեսը, ընթացքը ո՞նց ա լինում, որ գալիս են ու մտնում են դրա մեջ, նույն սիրով են գալիս ու շարունակում են, թե ինչ որ ասեցիք, համոզել, էդ համոզման գործընթացը ո՞նց ա լինում։ Եվ ես կցանկանայի հավելել, այ իմ մոտ էլ այդ հարցը առաջացավ, արդյոք իրենք են գալիս, թե, օրինակ, գալիս են, որովհետեւ ծնողներն են ցանկացել, եւ, Նինա ջան, կցանկանայի նաեւ ընդգծել, որ Clark Magnet High School-ը իրականում շատ մեծ հեղինակություն ունի ամբողջ Միացյալ Նահանգներում, արժանացել է բազմիցս կառավարական բարձրագույն մրցանակների, այդ թվում National Blue Ribbon, հա, այդ School, այդ մրցանակին, եւ շատ ուրախալի է, որ այս դպրոցում նման առանձնահատուկ վերաբերմունք կա հայերի նկատմամբ, հայոց լեզվի եւ մշակույթի։ Առաջին հերթին շնորհակալություն Գլենդելի կրթության վարչությանը, GUSD-ին, որովհետեւ իրենք են ներդրել երկլեզու ծրագիրը։ Շատ երկար տարիներ արդեն երկլեզու ծրագիրը կա Գլենդելի կրթության վարչությունում, եւ ներդնման ընթացքում անպայման եղել է պայման, որ պետք է համապատասխան լինի ամերիկյան ծրագրին, բայց նաեւ անցնենք Հայաստանից եկած գրքերով, դասագրքերով։ Մենք անցնում ենք Հայաստանից եկած դասագրքերով, ամեն տարի պատվիրում ենք։ Համոզման գործընթացն ինչպե՞ս է։ Ավագ դպրոցում բոլոր աշակերտները պարտադիր պետք է ընտրեն օտար լեզու։ Ժամանակին տարիներ շարունակ դա եղել է իսպաներենը մեր դպրոցում, Քլարկում։ Երբ հայերենը մտավ, բնականաբար երեխաները հիմա պիտի ընտրեին՝ իսպաներեն են ուզում, թե հայերեն։ Մեծավ մասամբ ես կասեմ, որ իրենք են ցանկանում ընտրել, որովհետեւ ովքեր որ ինձ մոտենում, ասում են՝ ուզում ենք ընտրել, առաջին բանը սա է, որ ուզում եմ սեփական հայրենիքիս, լեզվիս, մշակույթիս մասին ավելին իմանալ։ Հազվադեպ է լինում, որ ծնողն է ասել, որ գնա եւ ընտրիր հայերեն։ Այնպես որ համոզելու պահը ավելի շատ ոչ թե ընտրելն է, այլ այն, որ իրենք ոչ թե երկու տարի սովորեն հայերենը, այլ ուզենան շարունակել, մանավանդ եթե սկսում են 1-2-ից։ Եթե եկել են երկլեզու ծրագրից, իրենք կարող են այդ մի տարով սահմանափակվել։ Նպատակն այն է, որ իրենք ցանկանան ավելին, այսինքն՝ գան 7-8, գան 9-10։ Այդ դեպքում համոզելը կատարվում է ուղղակի շատ նուրբ, սեր առաջացնելով սեփական գրականության, լեզվի, մշակույթի նկատմամբ։ Դա արվում է ոչ միայն գրականությունը անգիր սովորեք, եկեք, եւ կամ պատմել, անգիր էլ ենք անում, պատմում էլ են երեխաները, այլ մշակույթի մասին սովորելով։ Երբ դու Սասնա Ծռեր ես անցնում եւ կապում ես դա իրենց կյանքի, իրենց այսօրվա կյանքի հետ, երբ դու տոների մասին ես անցնում, մենք անցնում ենք տոների մասին նաեւ, բոլոր հայկական տոները, որ մենք ունենք, եւ կապում ես դա նախաքրիստոնեական շրջանի, հետքրիստոնեական շրջանի հետ, եւ փորձում ես սեր առաջացնել եւ նախաքրիստոնեականի նկատմամբ, եւ հետքրիստոնեականի նկատմամբ։ Իմ ամբողջ նպատակն այն է, որ իմ աշակերտները 5000-ամյա պետականություն ունեցող իրենց հայրենիքի նկատմամբ լցվեն մեծագույն սիրով եւ հպարտությամբ, բայց ոչ մեծամտությամբ։ Մենք դրա մասին էլ ենք շատ խոսում դասարանում, որ չգոռոզանաք, չմեծամտանաք, դա լավ հատկանիշ չէ, եւ ինչպես դա պիտի չանեն եւ ինչպես պիտի հպարտ լինեն, դրա մասին էլ ենք խոսում։ Փառք Աստծո, մեր ազգային մշակույթի, հեքիաթների, առակների, էպոսի, վիպերգերի մեջ այնքան բանալիներ կան, որոնք երեխային, եթե բացես, տաս բանալին ձեռքը, օգնես, պիտի անպայման օգնես դուռը բացել, իրենք հասկանում են, որ ինչպիսին հայ լինես, որ լինես հպարտ, բայց հարգես նաեւ քո կողքինին։ Լինես Ամերիկայում, հարգես ու սիրես եւ Ամերիկան, որովհետեւ ի վերջո երկիր իրենց այդպիսի հնարավորություն է տալիս, չէ՞, պետական դպրոցում մնալ հայ։ Եւ նաեւ սիրես ու հարգես քո հայրենիքը, որ շարունակ սրտումդ լինի հայրենիքը եւ ապագա ծրագրերիդ մեջ լինի հայրենիքը։ Այդ ամեն ինչը ես չեմ, դա մեր ժողովուրդն է, մեր գրողներն են, մեր պատմիչներն են, որ ունեն գրած, կա, այնտեղ է, դարակներում դրված է, մենք ուղղակի պիտի բացենք եւ կարդանք։ Ձեր աշակերտներից շատերը ծնվել մեծացել են այստեղ եւ արդեն նրանց մոտ կա այդ ինքնությունը կերտված, հա, ամերիկյան, այսպես ասած, բայց նաեւ միեւնույն ժամանակ կա ազգային ինքնություն, այ որքանով է կարեւոր, որ այդ ազգային հայկական ինքնությունը զարգացնել եւ հավասարակշռել, ցույց տալով այն առավելությունը, որը կտա նաեւ իրենց հայկական ինքնությունը, այսինքն նաեւ այդ հպարտության զգացումը նաեւ որպես առավելություն իրենք գիտակցեն, որ ունեն։ Մեր հայկական ընտանիքներում, հայ ընտանիքներում մեծավ մասամբ երեխան գիտի, որ ինքը հայ է։ Այսինքն, սկսած խոհանոցից, ուտելիքներից, մինչեւ այն, որ իրենց կյանքում մեկ-երկու անգամ իրենք հաստատ այցելում են Հայաստան, տոները նշելը, հարգանքը մեծերի նկատմամբ, գերդաստանով միասին լինելը, դա ներդրված է իրենց մեջ, իրենք արդեն գալիս են այդպես։ Բայց այ երբ որ դու արդեն սկսում ես անդրադառնալ իրենց հայ տեսակին, Խորենացին լավ դրա պատասխանը տվել է։ Ո՞վ ենք մենք, որտեղի՞ց ենք գալիս եւ ո՞ւր պետք է գնանք, ո՞րն է մեր ճանապարհը։ Այո։ Ես իրենց ցույց եմ տալիս՝ ով ենք մենք։ Երեխան գալիս է հիմնականում իմանալով այսօրվա իրադարձությունները, որոնք կատարվում են Հայաստանում։ Մեզանից եւ ոչ մեկ տանը չի խոսում պատմության մասին, այսինքն չենք նստում եւ պատմում Տիգրան Մեծի, Հայկ Նահապետի, չենք անում դա, բնական է։ Տանը ուրիշ խոսակցություններ են միշտ գնում։ Եվ երեխային, երբ որ դու բացում ես իր առջեւ այդ գիրքը հայոց 5000-ամյա պետականության, սկսում ես պատմել՝ ով ես դու։ Սկսում է զուգահեռներ տանել մեր հարեւան երկրների հետ, ժամանակին որ եղել են մեր կողքին, եւ իրենք են թողել եւ գրել մեր մասին։ Սկսում է սովորեցնել ազգային խոհանոցի հարստության մասին։ Մենք խոհանոցին էլ ենք անդրադառնում, իրենք ճաշ են պատրաստում, մենք ունենք, ես այդպիսի նախագիծ ունեմ, երբ ազգային խոհանոցից մի ուտեստ պիտի պատրաստեն եւ ձայնագրեն եւ ներկայացնեն դասարանում։ Երբ որ խոսում ես մեր բանահյուսության մեջ թաքնված այդ գիտելիքների մասին, իրենց մեջ մտած, այդ ներսում նստած այդ հայը, որ դու հայ ես, դու հայ ես, ծնված օրվանից իրենք լսում են, սկսում է կամաց-կամաց մեծանալ։ Եվ այդ հայը սկսում է հասկանալ՝ ինքն ով է իրականում։ Այսինքն, երբ դու տեսնում ես քո պատմությունը, երբ ես խոսում եմ իրենց հետ, ամենահայտնին իրենց համար Տիգրան Մեծն է։ Երբ ես իրենց հետ սկսում եմ Տիգրան Մեծից ավելին պատմել, այսինքն Տիգրան Մեծից առաջ ով ենք եղել, Տիգրան Մեծից հետո ով ենք եղել, եւ նաեւ միշտ զուգահեռ ենք տանում համաշխարհային պատմության հետ, որ իրենք չմտածեն, որ, օ, դժվարությունների միջով միայն մենք ենք անցել։ Որովհետեւ կա, չէ՞, նման միտում, մեկ-մեկ ասում ենք՝ «Օ, ինչո՞ւ մենք ցեղասպանություն եղավ, ինչո՞ւ հենց մեզ հետ» եւ այլն, բայց միշտ զուգահեռ ենք տանում համաշխարհային պատմության հետ։ Եվ իրենք սկսում են արթնանալ։ Դուք պետք է տեսնեք իրենց աչքերը։ Երբ գալիս են մեկ, երկու, եւ տառ ենք սովորում, եւ այդ տառերի արանքում ես, ասենք, կգրենք Վան բառը ու կսկսեմ պատմել Վանի թագավորության մասին։ Վ տառն անցնելիս Վան բառը, հետո Վանուհի, հետո Վանենի, հետո սկսում ենք խոսել Բ տառի ժամանակ Բզնունյաց ծով, վայ, երեխաներ, գիտե՞ք, հին քարտեզներում Վանը Բզնունյաց ծով է կոչվում։ Իսկ ո՞վ է Բազը եղել, ինչո՞ւ է Բզնունյաց ծով։ Այդպես իրենք մեկ էլ սկսում են, միշտ ասում են, փազլ հավաքել։ Ահա։ Իրենց մտքում հավաքում են փազլ։ Երբ որ դու երեխային տալիս ես իր պատմության հերոսական էջերը, երբ երեխային պատմում ես ոչ միայն պարտությունների մասին, այլ հաղթանակների մասին, դժվար ժամանակներում, երբ ասում ես, որ դու ունեցել ես փառահեղ ժամանակներ քո կյանքում, որպես ազգ, ունեցել ես նաեւ անկումային ժամանակներ, բայց անգամ այդ ժամանակ ծնկի չես եկել, եւ ցույց եմ տալիս ինչպես, բացատրում եմ, թե գաղթօջախներում ինչ աշխատանք է կատարվել, խոսում եմ Մխիթարյան միաբանության մեր այրերի մասին։ Հենց անցյալ օրը մենք խոսում էինք Մխիթարյան միաբանության մեր այրերի մասին, Ղեւոնդ Ալիշանի, խոսում էինք Չամչյանի մասին, որ ինչպես ստեղծվեցին հայ մշակույթին, պատմությանը, աստվածաբանությանը, նաեւ բառարան, վերաբերող գրքեր, բառարաններ հայրենիքից հեռու։ Իրենք սկսում են հասկանալ, որ հայրենիքից հեռու ապրելով էլ իրենք էլ կարող են մեծ ազդեցություն ունենալ հայրենիքի զարգացման վրա։ Այսինքն, երբ դու երեխային ասում ես, որ դու ունես հարուստ պատմություն, եւ սխալները բոլորի համար են։ Կարեւորը սխալներից դաս քաղես եւ նույն սխալը չկրկնես։ Երբ դու նրան օգնում ես մտածել, երեխան ինքնին սկսում է հպարտ լինել ինքն իրենով։ Մանավանդ 20 թվականի պատերազմից հետո մեր երեխաներին պետք է սովորեցնել, որ պարտություններ, անկումներ եղել են, լինում են, կարող է եւ լինեն, բայց հաղթանակներ էլ են այդ արանքներում եղել։ Մենք ունենք 400 տարի, որ պետություն չենք ունեցել, հիմնել ենք, վերականգնել ենք թագավորություն։ Մենք ցեղասպանությունից անմիջապես հետո առաջին հանրապետություն ենք կերտել։ Թող 2 տարով, բայց ես հպարտությամբ խոսում եմ իմ երեխաների հետ, որ այդ ժամանակաշրջանում մենք կերտեցինք Հայաստանի առաջին հանրապետություն։ Եվ երեխան այդ ժամանակ լացող, պարտված այդ հոգեվիճակից դուրս է գալիս։ Այո։ Ես ուղղակի վստահ եմ, որ իմ աշակերտներին հնարավոր չէ համոզել, որ իրենք պարտված ազգի ներկայացուցիչ են։ Հնարավոր չէ։ Իրենք գիտեն, որ պարտությունն էլ է մարդու համար, իրենք պիտի հիմա կրթվեն, առաջին զենքը, որ մեր ձեռքը տվեց Մեսրոպ Մաշտոցը, մեր կրթությունն է, դպրությունն է, պիտի կրթվեն եւ հետագա հաղթանակին նախապատրաստվեն։ Եվ անհնար է, երբ դու այդ ամենը միավորում ես իրար, ես արդեն կարիք չունեմ մտածելու՝ «Էլ ի՞նչ անեմ, որ իմ աշակերտը իրեն ավելի հայ զգա»։ Մեկ, երկու, երեք, չորսում անգլերեն էլ ենք խոսում, բնական է, երեխան եկել է, ինքը հայերենի բառապաշարին քիչ է տիրապետում, երբեմն նաեւ չի տիրապետում։ Մեկ, երկու, երեք, չորս ասելով նկատի ունենք մակարդակները, մակարդակները, որ տառ ենք սովորում, տառից հետո մյուս մակարդակն է գալիս։ Այդ ժամանակ էլ, փառք Աստծո, հիմա կա համացանց, որտեղ մենք ունենք բավականին հրաշալի տեսանյութեր, անգլերենով պատրաստված մեր մշակույթի մասին, նաեւ դրանք ենք դիտում։ Այսինքն, եթե Հայկ ու Բելը ես պատմում եմ բարձր մակարդակում հայերենով, իրենց պատմում եմ անգլերենով, հետո հայերենով իհարկե անպայման, բայց մի հատ անգլերենով, հետո հայերենով, եւ իրենց աչքերը պիտի տեսնեք։ Իրենք 14, 15, 16, 17 տարեկան են, 18 էլ ունեմ։ Դուք իրենց աչքերը պիտի տեսնեք, գալիս են այսպես, եկել են լեզու սովորելու, տառ սովորելու, կամաց-կամաց մեջքներն ուղղվում են, հպարտությամբ են լցվում։ Այսինքն, մի բան կասեմ, Մաշտոցը երբ որ որ մեզ տվեց մեր այսօրվա Մաշտոցեան այբուբենը, դպրութեան, հայալեզու դպրութեան եւ դպրոցների հիմքը դրեց, նա արդեն այդ ժամանակ տվեց մեզ բանալին, հայ մնալու կարեւորագույն բանալին՝ լեզու, մշակոյթ, պատմություն։ Երբ որ պատվեր տրվեց Մովսես Խորենացուն գրել հայոց պատմության, ամբողջական հայոց պատմություն, դա էլ էր պատվեր, որ 5-րդ դարում, երբ մենք կռվում էինք մեր ինքնության պահպանման համար, Խորենացին պիտի գրեր հայոց պատմություն, որպեսզի աշակերտը ունենար, հայը ունենար իր ձեռքին այդ գիրքը, որ ամենադժվարին պահերին կարդար, հասկանար ինքն ով է, որտեղից է գալիս։ Եվ շնորհակալություն, որ դուք այդ զենքերը, այսպես կոչված, տալիս եք մեր ամերիկահայ պատանիներին եւ սովորեցնում եք ինչպես օգտվել դրանից, որովհետեւ կարծում եմ հենց դա է մեր հաղթանակների հիմնական գրաւականը։ Իրոք, իրոք, դուք ասացիք 5 տարի առաջ չէ բացվեցին։ Այո։ Ինձ հետաքրքիր է, օրինակ, հետ գնալ ու տեսնել այդ 5 տարիների ընթացքում այդ կրթությունը արդեն 5 տարի ավարտած պատանիներին ինչ ա տվել, մի հատ ուսումնասիրություն անցկացնել, տեսնել ուր են գնացել, կյանքը իրենց ուր ա տալի։ Ուղղակի այս հետաքրքրության համար շատ հետաքրքիր կլինի։ որոնց որոշ աշակերտները մինչև հիմա ինձ հետ կապ են պահում։ Եվ վերջերս գնացել ենք USC համալսարան, այնտեղ պետք է մասնակցեինք դասախոսության, Հայաստանից եկած դասախոս կար, որ ներկայացնում էին տարբեր թեմաներ, եւ մեծ եղաւ իմ ուրախությունը, երբ տեսայ իմ աշակերտներից մեկը հենց այդ կազմակերպիչներից մեկն էր։ Այսինքն, եղել է դեպք, որ աշակերտս արդեն վաղուց ավարտած, ընդ որում 5 տարի առաջվա, առաջին իմ հոսքի աշակերտներից գրել եմ, որ համալսարանում նիւթ պետք է ներկայացնենք, ես ընտրել եմ, թեման էլ եմ հիշում, վիշապաքարերից մինչև խաչքար։ Եվ խնդրեց, որ գայ իրեն գրքեր տամ, օգնեմ թեման ինչպես ներկայացնի անգլերենով, հպարտությամբ լցվեցի, որովհետև այդ թեման վիշապաքարերից գալ հասնել խաչքարին ներկայացնել համալսարանում, ինձ համար մեծ պատիվ էր, որ տեսնեմ աշակերտս ավարտելուց հետո էլ դեռ գնում է դեպի իր արմատները։ Բայց իրականում հետաքրքիր կլինի մի հատ ավելի մեծ ուսումնասիրություն կատարել մնացածին կներեք, կարծում եմ, այդ հենքային, այդ ամեն ինչը, որ տալիս եք դուք ձեր դասընթացի ընթացքում, ինքը շատ ավելի արմատական նստվածք է ունենում, բայց հիմա ուզում ենք անցնել հենց հայկական ակումբին։ Clark Magnet ավագ դպրոցը ունի հայկական ակումբ, եւ որը կարելի է ասել ամենահայտնին է շրջանում, այնտեղ հյուրընկալվում են տարբեր ոլորտի բանախոսներ, երիտասարդներին փոխանցում են ասեղնագործության գաղտնիքները, գորգագործություն, եւ նաեւ դրամահավաքներ եք իրականացնում եւ օգնում եք Հայաստանի կրթօջախներին։ Կը պատմեք, այսօր ուզում ենք բացահայտենք ավելին հայկական ակումբի մասին։ Հայկական ակումբը, հայկական ակումբը իմ այն մեծ ու փոքրիկ երեխան է, որովհետև իմ ավելի մեծ երեխան է, բնականաբար, իմ այդ վեց դասարանները, որոնց ես գիտելիք եմ փոխանցում, բայց հայկական ակումբը ուրիշ աշխարհ է։ Այ հայկական ակումբին մասնակցում են շատ օտարազգի երեխաներ։ Ահա։ Գալիս են և, էլի եմ ասում, իրենց աչքերը պիտի տեսնեք։ Խոսում ենք անգլերենով։ Ամեն տարի, երբ օտարազգի երեխաներ կան, ակումբի արդեն բոլոր ժողովները անցկացնում ենք անգլերենով։ Եթե բանախոսը հայախոս է, թարգմանում ենք հետո երեխաների համար անգլերեն, որ հասկանան։ Ակումբը հանդիպում է ամեն ուրբաթ։ Բավականին մեծ ակումբ է, 100-ից ավելի անդամ կա, և ամեն ուրբաթ հանդիպումներին տարբեր թեմաներ ենք նվիրում։ Ապրիլ ամիսն ավելի յուրահատուկ ձևով ենք անցկացնում, որ տարբերվի։ Ակումբի աշակերտները պատրաստում են տարբեր տեսակի միջոցառումներ, սկսած նախագծեր պատրաստելուց անգլերենով եւ դպրոցում փակցնելուց, որ կարդան, տարբեր ցուցապաստառներ, տարբեր ազգային, ցեղասպանության, մշակույթի թեմաներով, եւ անգամ եղել է, որ ազգային պարի խմբեր են հրաւիրել դպրոց, լանչի ժամանակ, որպեսզի պարի ամբողջ դպրոցը, ազգային որեւէ պար սովորեն, մեկ-երկու պար։ Ակումբը, հիմնական թեմաները ընտրվում են երեխաների ցանկությամբ, իրենք են ուզում ինչ թեմայի մասին խոսենք։ Մենք նաեւ, ես ունեմ որոշակի թեմաներ, որ սիրում եմ խոսել, ասենք, եթե նոյեմբերն է, անպայման Մոնթե Մելքոնյանի մասին ենք խոսում, որտեղ ի վերջոյ Մոնթե Մելքոնյանն էլ է ամերիկահայ, եւ երեխաները կապում են իրենց Մոնթեի հետ։ Խոսում ենք դեկտեմբերին Սուրբ Ծննդեան մասին, խոսում ենք Նժդեհի մասին հունվարին, մարտին խոսում ենք մարտի ժամանակ նշվող տոների մասին, որոնցից մեկը Ծաղկազարդն է։ Այո։ Այսինքն, ընդհանուր թեմաները այնպիսին են, որ եթե այն աշակերտները, որոնք իմ դասընթացը չունեն, այդ ժամանակ էլ, այդ ժամանակ գոնե մի բան սովորեն։ Եւ օտարազգի աշակերտները սիրով լցվեն դեպի հայկական մշակոյթը։ Մեր նպատակն այն է, որ մեր համայնքը, որը բավականին մեծ համայնք է այստեղ, ճանաչելի դառնայ իր յուրահատուկ լաւ մշակոյթով, իր լաւ կողմերով, իր յուրահատուկ լեզուով, իր պատմությամբ, եւ դա մեծ, մեծ բան է տալիս աշակերտներին։ Դրամահաւաքներն իրականացնում ենք տարբեր միջոցներով, աշակերտներս պատրաստում են իրենց ձեռքով, միշտ ասում եմ աշակերտներիս ձեռամբ պատրաստված պայուսակներ, որոնց վրա նկարում ենք ժայռապատկերներ, անցյալ տարի, օրինակ, Արցախի «Մենք ենք մեր սարերը» հուշարձանն էինք նկարել, նկարում ենք հայկական թռչնագրերով տառեր, հետաքրքիր, Մարտիրոս Սարյանից ոգեշնչված, գորգագործությունից ոգեշնչված, գորգարվեստից, եւ հետո վաճառք ենք իրականացնում։ Վաճառքից նվիրատվություն ենք անում Հայաստանում տարբեր ընկերությունների։ Մի քանի տարի շարունակ նվիրատվությունները գնացել են Սյունիք, Արցախյան պատերազմի ժամանակ Արցախ, հետագայում նվիրատվություն ենք արել մանկական հանրագիտարանի համար։ Այս տարի երկու-երեք դպրոց կա Հայաստանում, որոնց ուզում ենք նվիրատվություն անել, մշակութային դպրոցներ են մի քանիսը, որոնք կարող են մեր նվիրատվությամբ աշակերտների համար տորք, թելեր, նման իրեր գնել, որպեսզի աշակերտները վայելեն գորգարվեստը հայկական, այդպես, այսինքն, երեխաները ոգեւորված են, հիմնականում իրենք են ղեկավարում ակումբը, ես կողքից դիտորդ եմ, երբեմն դասախոսությունը վարող։ Ես շատ ուրախ եմ, որ նաեւ հայկական ակումբը Clark Magnet High School-ի մշտապես մասնակցում է արդեն չորրորդ տարին Ծաղկազարդ մանկապատանեկական փառատոնին, որը բացառիկ է նաեւ իր բնույթով, եւ այս տարի եւս դուք պատրաստվում եք մասնակցել, եւ կցանկանայի նախ հարցնել, ինչ եք կարծում այս փառատոնի, հա, նշանակության մասին, եւ այս տարի ինչ եք ներկայացնել, որովհետեւ ձեր սեղանի մոտ միշտ շատ ակտիվ է լինում, ձեր տաղավարի մոտ, նախորդ տարի գորգագործությունն էր, ձեր որդին էր, այո, ինքն էր գործում եւ սովորեցնում մեր այցելուներին փառատոնի, այս տարի ի՞նչ եք պատրաստել, ինչպես կարող են մեր պատանիներն ու մանուկները, ի՞նչ կարող են սովորել ձեր ակումբի տաղավարից։ Շատ լավ։ Նախ ասեմ, իմ աշակերտները հրաշք են։ Նրանք իրոք հրաշք են, տաղանդավոր ու տաղանդաշատ են եւ շատ նվիրված են։ Եթե ես իրենց ասում եմ՝ «Մի բան պիտի արվի», ու իրենք արդեն ոգեւորված սպասում են, թե երբ, ինչպես պետք է անեն։ Նախ շնորհակալ ենք ձեզ հրավերի համար, իրենք միշտ ոգեւորվում են։ Ամեն տարի, երբ ասում ենք՝ «Մենք հրավիրված ենք Ծաղկազարդին», Դուք արդեն հյուր չեք։ Դուք մեր անքակտելի մասն եք, հիմնասյուներից մեկն եք, սիրով, իհարկե։ Շատ են ոգեւորվում, եւ սկսեմ գորգագործությունից, հա, երբ որ որոշեցի, որ պիտի նախագծային աշխատանք լինի գորգարվեստ, մեր հարեւանները, մեր Հայաստանի Հանրապետության հարեւանները բոլոր արվեստները մեզանից տանում եւ բավականին հաջող ձեւով յուրացնում են, եւ ես սկսեցի մտածել, ինչ անեմ, որ Ամերիկայում մեր երեխաները սովորեն հայկական ասեղնագործություն, որտեղ ունենք ասեղնագործության զանազան տեսակներ, ես սիրահարված եմ ուղղակի մեր ասեղնագործությանը, մեր արվեստին, եւ գորգարվեստ, դե, տղաս գորգ էր գործում, սովորել էր գորգ գործել, հիմա էլ, մինչեւ հիմա գործում է։ Առաջին տարին, որ անցանք գորգարվեստի մասին, ասացի՝ ես ձեզ հյուր եմ բերելու, տղաս 10 տարեկան էր այդ ժամանակ, եւ դուք բոլորդ հնարավորություն կունենաք գոնե մեկ հանգույց անելու տորքի վրա։ Տղաս եկավ եւ ամբողջ դասարանը, հիմա այդ դասարանս արդեն ավարտում է այս տարի դպրոցը, ավագ 12-րդ դասարան են, բոլորը ոգեւորված հանգույց էին անում գորգի վրա, տորքի վրա։ Հետո եկավ, Clark-ը ունի մի հետաքրքիր աշխատանք, 12-րդ դասարանում աշակերտները պետք է ավարտական նախագիծ ներկայացնեն, կոչվում է Senior Project։ Եվ մի քանի աշակերտ մոտեցան, ասին՝ «Տիկին Մինասյան, կարո՞ղ ենք գորգ գործել»։ Ապշեցի, ուրախացա, հիացա եւ կապ գտա Հայաստանում աղջիկների հետ, որոնք ուղղակի հրաշք են։ Խնդրեցի, ասի՝ «Հնարավո՞ր է առցանց, օնլայն, սովորեցնել գորգ գործել եւ ասեղնագործել»։ Ասին՝ «Այո»։ Եվ անցյալ օրը հաշվել եմ, արդեն 12 աշակերտ որպես Senior Project, այսինքն ավարտական նախագիծ, գորգ, կարպետ եւ մարաշ են ասեղնագործել։ Նույնիսկ այդպես։ Այո, եւ այս տարի մենք հրաշք Ծաղկազարդի միջոցառմանը ներկայացնելու ենք նորից, մեր գորգը կա, բայց գորգին զուգահեռ նաեւ կարպետ, որովհետեւ երկու տեխնիկա է միահյուսված մեկ գորգի մեջ, գորգագործություն, կարպետագործություն, եւ մի խումբ իմ այս տարի մարաշ սովորող, մարաշի ասեղնագործություն սովորող աշակերտները ներկայացնելու են մարաշ։ Հուսանք կկարողանանք նաեւ հնարավորություն տալ այցելուներին, ովքեր կմոտենան մեր տաղավարին։ Հանգույցներ, իրենց հանգույցը ավելացնել։ հանգույց անեն եւ նաեւ մարաշ փորձեն, փոքրիկ խաչեր, ամեն մեկն էլ կարող է արագ ասեղնագործել, որ ուղղակի վարակենք բոլորին։ Պետք է վարակենք։ Շատ լավ բառ ասացիք, այո, վարակենք։ վարակենք բոլորին։ Ազգայինով։ Ազգայինով, ուրիշ տարբերակ չունենք պահպանելու, փրկվելու, այդ վարակելն է։ Ծաղկազարդը, միջոցառումը Ծաղկազարդ, շնորհակալ ենք դա կազմակերպելու համար, որովհետեւ համայնքին հնարաւորություն է տալիս նախ մի անգամ եւս միասին լինելու, վայելելու իրար, ծանոթանալու միմյանց հետ, որովհետեւ շատ հաճախ մեկը մի հրաշք բան է անում ու մենք չգիտենք դրա մասին։ Ինչ-որ մի տեղ մեկը մի հետաքրքիր ձեռագործ իր է պատրաստում, մենք դրա մասին չգիտենք։ Մեկը լաւ երգում է, մենք դրա մասին չգիտենք։ Դուք համ այդ բեմահարթակն եք տալիս, համ տաղավարները, որտեղ ամեն մեկը իր տաղանդն է ցոյց տալիս, եւ համայնքը միավորվում է եւ մեկ անգամ եւս այսպես միասնական ոգին, իսկ միասնականությունը մեզ պէտք է։ Եւ այդ ոգով միավորվում ենք եւ այնքան ուրախ է անցնում, այնքան հաճելի է անցնում այդ ամբողջ օրը։ Նինա ջան, ձեր եւ հաճելի է լսել ձեզանից։ Այո։ Այո, իրականում մենք այսպես անհամբեր, երեխաներին ասացի, մենք ամսի 29-ին գնում ենք Ծաղկազարդի, իրենք ոգևորված արդեն, «Բա ինչ ենք անում, ինչ ենք տանում, ինչ պէտք է անենք»։ Արագ այսպես ծրագիրը որոշեցինք, դա մեծ հնարաւորություն է աշակերտների համար, հայ համայնքի համար։ Բացի այդ, ծառը, որ ամեն տարի գեղեցիկ զարդարում ենք, դա էլ մեկ ուրիշ միջոց է ծանոթանալու, որ բացի տոնածառից, մենք ամեն տոն մեր ունի իր ծառը, իր տոնական ծառը, դրա համար ենք մենք ասում տոնածառ։ Եվ այդ օրը փոքրիկ այսպես հնարավորություն է, որ այս ինչ է, ծառի վրա ինչ ենք կախում, ու մեկը կամ բացատրում է, որ «Բա գիտեք, Ծաղկազարդի ժամանակ այսպես ենք արել»։ Եվ դա էլ է հնարավորություն տալիս, որ մարդը մոտ կանգնի, ճանաչի ինքն իրեն։ Այո, շատ շնորհակալ եմ շատ գեղեցիկ, հոգեթով զրույցի համար։ Երկար կարելի է շարունակել ձեր հետ զրույցը, իհարկե, այսօր այսքանով սահմանափակվենք։ Հանդիպելու ենք մարտի 29-ին Ծաղկազարդի փառատոնին, մեծ սիրով, եւ ես կառաջարկեմ նաեւ մեր հեռուստադիտողներին անպայման մոտենալ Clark Magnet High School-ի հայկական ակումբի տաղավարին, անպայման ծանոթանալ Նինա Մինասյանին, նրա սաներին։ Շնորհակալություն։ Շնորհակալ ենք մեզ խոսք տալու, գնահատելու համար, եւ մեր հանդիսատեսին էլ ուզում եմ հրավիրել անպայման մասնակցել Ծաղկազարդին, միանալ մեր հայ համայնքին, եւ հայերին, եւ օտարներին, դա մեծ առիթ է, եթե գան, տեսնեն, ճանաչեն, սիրեն, ոգևորվեն, սպասում ենք բոլորիդ։ Մարտի 29-ին։ 29-ին Ծաղկազարդ նշելու միասին։ Շնորհակալություն։ Շատ շնորհակալ ենք։ Նմանապես, եւ այս գեղեցիկ նոտայով ավարտենք մեր այսօրվա podcast-ը։ Սիրելի մանուկներ եւ ծնողներ, հրավիրում ենք միասին նշելու ամենասպասված ու սիրելի Ծաղկազարդ մանկական փառատոնը մարտի 29-ին Գլենդալի Վերդուգո այգում։ Փառատոնի հովանաւորներն են Ուլիկ մանկապատանեկան կրթական նախաձեռնութիւնը, Նելլի Ղուկասեան անշարժ գոյքի գործակալութիւնը, Kids Dental Avenue մանկական ատամնաբուժական կենտրոնը, Custom Probiotics ընկերութիւնը, փաստաբան Ռուբեն Վարդանեանը։ Լրատուական հովանաւորներն են Ասպարէզ օրաթերթն ու Հորիզոն հեռուստաընկերութիւնը։